Janah enggo ikut engko kelleng atemu. Pada waktu pertubuhmu bue ngo tikki i kami oda roh. Harapen nami mendahi ko berru, engket ko kela. Tah merkite aren, ipesakat kami mamah mendahi ko berru. Ulang itengen ko mamah sinibereken nami i, tapi tengen mo berru engket ko kela, keikhlasen pikiren nami na merberru engket kikelaken marga Padang. Mella masalah sibakiden nami oda ngo lot berru, tetapi mamah ibaing kami merkite sodip, asa anggiat bas rumah tanggamu mi pudi ni aren, asa boi ko merubah gelar ni marga Padang berru. Janah kubettoh orang tua ni kela nami